شیلونک ہندا تیا؟ شیلونک دا میل ہیٹ کُنے کُنپک تا؟ اچھا، اوے کُنے کُنپک ہیٹ؟ دا شیلونک سے، اے انت سے اے؟ او بھی شیلونک سے؟ او بوٹا اسے۔ بوٹا تو کلے پارہ یار۔ ہاں؟ بس، بس تعریف بس۔ لشکر راہی روان ہے۔ ہرانگ نا ہو۔ گڑاس گزار نا، گڑاس۔ ہو، ہرانگ کارے۔ نور سنگت تم درے کو یار۔ ارے، ارے، اچھا روان ارے۔ مال ولتنرے؟ بس ننا بھی اولیکو ارے، دا سنگت تینا نے دیگ ننے گڑا۔ آرام سے، آرام سے ڈیرے ننے۔ دیکھ گڑا خبر پڑی۔ بتا دے، چلو، ہمیں کو بنے ننے۔ چلے۔ ٹائٹ جوڑ۔ جوڑ، ہرانگ ہرفینس کُرے مالے۔ ایست نوٹ دا مشا۔ مشا، ہراڑے رہینگسہ؟ تلافا۔ تلافا او؟ تلاف مرے داکا؟ خڑکے۔ ہاں، گڑا صوب نا اٹا پیش تنگسہ؟ پنچا۔ پنچا، ولا اراغا اٹا کاسہ؟ ہفتہ گنا۔ ہفتہ شام ئنا؟ دے آن انت کُنیسہ گڑا؟ چا۔ داٹی انت ارے؟ ارغ ارے، بورہ۔ ارغ ارے، بورہ، چا کیسہ، چا مرو، شیر چا کیسہ یا سیاہ چائے؟ پاڷی او۔ پاڷی او، ہمیش کہ یار پاڷ، واہ، واہ، واہ۔ دا چا دانے نے؟ ہو۔ دادے انت پارہ، کٹلی پارہ تہ؟ ہو۔ انت سے نا توارے داٹی؟ بائی اے تہ۔ واڑے واہ، دا بورہ بھی ارے تو نے؟ ہو۔ دا ارغا کُنے؟ ہاں، پاڷ کُنیسہ ہو؟ ہو۔ شام ئنا گڑا کاسہ اراٹی انت ارغ کُنیسہ؟ وانگڑ کُنینہ، بھنڈی۔ وانگڑ، اچھا، سبزی بھی کُنیسہ، سو کُنیسہ۔ ہو۔ ٹھیک، انت ہیٹنو تے صرف یا میل ارے تو نے؟ کل ہیٹ بیرہ۔ کل ہیٹو؟ ہیٹے بزگل پارہ؟ ہو۔ میل لگنگ کپک مشا؟ لگیرہ۔ او بھی لگیرہ، لیکن مشکل اٹ لگیرہ اور؟ مدا مدا کا لگیرہ۔ ہیٹ زیادہ لگیک، ہاں؟ ٹھیک، ہیٹ ئنا تورنگ آسان ءِ، میل ئنا؟ ہیٹ۔ ہیٹ آسان ءِ، او؟ ہیٹ ہوشار مریک۔ ہو۔ میل ولا تما اسٹ ئس انت، مشا کل ہمودا پدرٹ بٹرہ تینے، کل پرغرہ تینے، آں؟ ہندا سادہ ءِ نا۔ اچھا، اے ہیٹ کُنے، واہ، واہ۔ اٹ ہیٹ ءُ نے؟ ایر سدس۔ سدس۔ سدے مر کارہ گڑا امر چاسہ تا، جھلسہ تا امر؟ خوارہ۔ نہ، نی ولا مر ہنار امر ولا مچ کیسہ تا اسہ جاگہ؟ تینٹ بریرہ۔ سیٹی خلیسہ؟ ہاں۔ بریرہ تینٹ۔ توار امر کیسہ تا؟ جھلیوہ تا کھاکر۔ جھلینگ ہم مریک؟ کھاکر انگ۔ کھاکر ءِ، کھاکر انگ انت اسے، کھاکر ءِ وا؟ ہاں؟ آ، آ، ہندن کینہ۔ ہاں۔ اچھا، کوا امر؟ آ، آ۔ گڑا امر مریک ولا اون کریس؟ ہڑسینگرہ پدی۔ اچھا، ولا مونی دیس تا گڑا اون کیسہ تا؟ اوڑے مونی تا توریسہ کہ۔ مونی تا؟ مونی تا کل ئنا متورسہ دنا۔ ہمون ہڑسینگ۔ لوز اس مرو الفاظ دن آ، او کریس ولا زون مسعود، ولا امر کیس، انت کیسہ؟ ہاں؟ بھاز دہن گپ منہ دا خوارہ تینا۔ ہو نا؟ دا انت انت کُنیرہ بھئی زیادہ؟ خت کُنیرہ بھازی۔ ایلو؟ بھئی بوچ انت کُنیرہ؟ کُنیرہ کل بوچ۔ بوچ آتا پن تیلوا؟ اوے۔ ہاں۔ خت کُنیرہ، پرپک پسی۔ شیلونک؟ ایلو؟ گوان کُنیرہ۔ ہو۔ زیادہ رادے کُنیرہ شوق اٹ؟ ختے۔ ختے، ہاں؟ خت ئنا پنا بنی بچا چا کیسہ؟ کوکر کُنیسہ خت ئنا؟ ہو۔ ہیش کہ یار، کوکر آک چٹار داسا؟ بچا ہوتان انت۔ کٹار کا کرینو کتنو گونک؟ کٹار کا چٹار۔ چٹار؟ انجیر؟ انجیر؟ ہاں؟ انجیر تے چٹا پھر پرغان اوڑے انجیر سستا۔ یار، انجیر تے بادے گڈے پستا، دا خیال ایتا کہ امر گڈو یفتا۔ ٹھیک ہے؟ صحیح، دا ہیٹ تا ظفر انت کوا کہ یار، دا ہیٹ ماشاءاللہ دا ہر جاگہ خواہنگ ٹی ءُ۔ بھئی بھاز اے داسہ او؟ پھر بھاز کرینے؟ پھر بھاز کنے۔ ہاں، ٹھیک ہے، ٹھیک ہے۔ پن ءِ دیرے؟ سمیع اللہ۔ واہ، سمیع اللہ، واہ یار، نن خوش مسن۔ امر لیکو میکو خلیسہ خلپسہ مش اٹ؟ لیکو انت؟ شعر براہوئی اٹ۔ تپرہ۔ ہو نا، ظفر؟ یا لیکوس نی خلک۔ ہاں، پانہ۔ حب و کھریا ءِ نن تو توسنے، مش تا او زی آ تینا مالہ ہیسنے۔ حب و کھریا ءِ نن تو توسنے، مش تا او زی آ تینا مالہ ہیسنے۔ مش تا او زی آ تینا مالہ ہیسنے۔ ہوے او بوچ آتان اونا میل کہ کونیرہ، آبادی گنجے ہو پاوہ سر کیرہ۔ ہوے بوچ آتان اونا میل کہ کونیرہ، آبادی گنجے ہو پاوہ سر کیرہ۔ حب و کھریا ءِ نن تو توسنے، مش ئنا زی آ تینا مالہ ہیسنے۔ حب و کھریا ءِ نن تو توسنے، مش ئنا زی آ تینا مالہ ہیسنے، مش ئنا زی آ تینا مالہ ہیسنے۔ کنے بفک شاعری۔ ہاں، چلو، شاعری بنگس دوست بس نے۔ داڑے خل تا دا مش ٹی توار نے گونج اینگو پنو۔ سیٹی خلنگ چاسہ؟ ہاؤ، مچہ۔ خلوا۔ شوتارہ۔ بھاز بفک کنے۔ او، تیز خل۔ او، مچہ خل۔ بیرہ او ہیپار پن۔ ہاؤ، ہاؤ، پنے۔ ہاؤ۔ ہاؤ۔ گڑا دا۔ چلو، بھاز بھاز نا شکریہ۔ پنے دیر؟ سمیع اللہ۔ ہاں، سمیع اللہ۔ نین تو حال احوال آک مسو، ماشاءاللہ، کھرے نی ماشاءاللہ داخس سنبھالنگ ٹی اس۔ بھاز جوانو چنا سے اس۔ ہاں؟ اوے خرن شیلونک آک پھل کرینو، شوانک بزگل کھرے مشا درینو۔ اوے خرن شیلونک آک پھل کرینو، شوانک بزگل کھرے مشا درینو۔ زیبا اینو اخہ موسم بہارے، مش تا خننگ کیک کنا است بے قرارے۔ زیبا اینو اخہ موسم بہارے، مش تا خننگ کیک کنا است بے قرارے، مش تا خننگ کیک کنا است بے قرارے۔ بر، بر، بر۔ یار، داڑے کرف بھاز مش تیٹی نمارے۔ ارے ہو۔ خلیپیسہ آ تا نی؟ نن خنان تا خفتے نا شکر کرو اسل۔ ننا کنڈا ہورا کسر نا الیتو۔ نن اینو یسکہ گونا۔ الیتو ننے گونا۔ ہو۔ نی انت خلیپیسہ آ تا؟ خلینا دانا۔ دوشہ ارے اف دافتیٹ؟ ارے۔ امرو دوشہ او؟ پیہن او ارے ماشی او۔ اچھا، ماشی او، سیمار ارے افک ہمے وا جوگی تو مریک۔ ارے اونو۔ نی خلیپیسہ آ تا؟ خن تن نن اونا داسکا۔ اچھا۔ اسٹ اس خنان دیر ایس اس تو بھلو۔ اسٹ اس خنا، کس کس اس؟ زند اس دیر ٹی درے کتا۔ زند اس؟ اچھا، امرو دوشہ مریک داڑے، ہرا قسم نا؟ رنگ رنگ ئنا مریک۔ ہاؤ، خلیپیسہ آ تا؟ خلینا۔ خلیسہ، گڑا خلیرے تا یا نرے، نریسہ نی آ تا یا او نے آ نریرہ؟ خلینا تا۔ اچھا، خلیرے تا، صحیح۔ پین انت ساہدار ارے دافتیٹ، مش تیٹ؟ ارے، خرما ارے۔ خرما خنانس؟ اچھا، خرما ولا گڑا میل تانے بفک ہیٹ تانے؟ بندغ خانے بفک؟ بریک۔ ہاؤ نا؟ خلیپک بندغ آن۔ بندغ خلیپک؟ بندغ کنیک، بندغ خرما؟ کنپک۔ کنپک، ہاں؟ میل ئے ہیٹے کنیک چاوا۔ صحیح۔ تو خرما بسک میل اور ہیٹ محسوس کیرہ کہ خرما بننگ ٹی خفتے نا بشک کیرہ؟ او پھوڑتیرہ۔ پھوڑتیرہ؟ پھوڑتنگ ہمو مریک؟ ہمو بامس اٹ انتے کشیرہ او؟ دمے؟ آوازے؟ اودے پھوڑتنگ پارہ؟ ہاں؟ او چاسہ کہ ہراتم پھوڑتار چاسہ کہ خطرہ سے او؟ ہاؤ۔ خرما غا علاوہ پین ہرا جانور ئے خنر پھوڑتیرہ؟ خرما ئے؟ نہ، خرما غا پھوڑتیرہ، اوکا علاوہ پین ہرا جانور ئے خنر ساہدار ئے دا پھوڑتیرہ؟ شوکا بھی خنرہ پھوڑتیرہ۔ شوکا بھی پھوڑتیرہ؟ او پھوڑتار نی چاسہ تک خطرہ سے او؟ ہاؤ۔ واہ، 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 واہ۔ نی یکہ دا خلیپیسہ مش تیٹ؟ خلیپرہ۔ ہیل کرینو۔ صوب آن تا شام اسکان داڑیکو مش تیٹی اس۔ ہاؤ۔ تا مش تا لگیسہ تمپیسہ؟ آہا۔ خیال اٹ کاسہ۔ نن لگن تمنہ ڈرینہ۔ ننا سنگت اس ڈرا داسکان نتا منڈے۔ ہاؤ۔ ہاؤ۔ شاباش، چلو سمیع اللہ یار، جوان اینو ہیٹ ئنا پاٹ انت اس تسس نے، چھاس کننگ ٹی ان، ہرے آن پد ہیٹ ئنا پاٹ کننگ ٹی ان، ایڑے کنینہ مہی نا پاٹ ءِ، ولدا بھی پاؤڈر مکس کیرہ تا، دیچا انت اٹ پاٹ جوڑرہ یار، دا پاٹ اس تسس نن داسہ کنینہ نی بھی کن، ٹھیک ہے؟ ٹھیک۔ بھاز بھاز نا شکریہ۔ ہرا سیٹی خلتویس ہمے تینا والا شوتارے۔ ہاؤ، خلوا۔ ارا ایلو چنکا۔ شو۔ ہتوا پاٹ اس بھائی دا۔ ہاؤ، ہاؤ، چنکا خل سیٹی، ہاؤ۔ خل تا۔ ہاؤ، ہاؤ۔ ولا، ولا۔ ولا۔ خل کڑد۔ بس کا۔ ہاں۔ اخس ہنینے ابا اوئے۔ صحیح، صحیح۔ ایڑ تے لگے بڑسے۔ مش تیٹی لیکو خلیرہ شوانک شوتار، اینو خوشے اخس کھری آ بوتار۔ مش تیٹی لیکو خلیرہ شوانک شوتار، اینو خوشے اخہ کھری آ و بوتار، اینو خوشے اخہ کھری آ و بوتار۔ زیبا اینو موسم اخہ بہارے، مش تا خننگ کیک کنا است بے قرارے۔ زیبا۔